Putar, Bu. Putar. Sambil gas. Berapa kita? Baik, thank you. Iya. Bukan aku video. Pindah kau. Main video. Selesai pi ini kau, nah? Selesai pi ini, nah? Selesai pi ini. Nah? Baik, baik, baik. Baik, ini. Masuk televisi. Ada tukang sampah? Ada lagi. Nah. Selesai pi ini. Berapa kau kah? Ada ji, baru beli 50. Full mi deh? Tidak, ini kubilang. Ayo, maki. Selesai pi ini, nah? Selesai pi ini, nah?